بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ВӀашагӀкхетар лакхвенна волча Дала ший беркате долда. Вайна массанена ма харра, вай мехка, вай мехка меттел Даьла лаьтта хьаоттача хаттар да-кх, пӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз юхаде деза, юхаде дезац. Делахь из юхадар хьарам да, из хьарам дац из. Делахь цхьаннахьа мара из ца даьчул тӀехьагӀа де дезаш хул из, тӀаккха. Цхьаннахьа мара ца деш моттигаш ма йий вайцига, гӀалгӀай мехка. ТӀаккха из хьарам хилаций. Къаьстта юрташка де йиш йий из, яхаш дола хаттараш да. ТӀаккха из хаттараш тахан вайцига хьаэтта дац. Е хаттараш гаьннара хьадоагӀаш хаттараш да, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деш тайпара де ламаз ма аьннадий. Рузба ламаза а касаца деш ма дий из, тӀаккха рузба ламаз Даьла Элчано деш тайпара мара де йиш яц. ТӀаккха пӀаьраска дийнахьа рузба ламаз де деза. Рузба ламаза, уж пхи ламаза санна доацаш, лакхвенна волча Дала, вай массанена ма харра, хӀара фикъхӀ жайнашка, хьадис жайнашка белгалдаьча тайпара, дополнительно бехкамаш оттадаьд, шуруташ оттадаьд, условеш оттадаьд. Уж лорадаьчул тӀехьагӀа мара из ламаз кхоачаш хилац. Царна юкъера цаӀ да-кх, жамаӀатаца де деза обязательно, кхийнача маӀача наха де деза из, цу мехка бахаш бола нах а хила беза уж, маьждиге хилар декхар дий, деций яхаш оагӀув я-кх, тӀаккха цхьаннахьа мара де йиш яц. Из керттера жоп ма дий, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цхьаннахьа мара даь дац. Элчан асхьабаш, хулафаъ ар-рашидин болча хана цхьаннахьа мара даь дац. Юрта даь дац цар городе мара, Даьла, из город хилар шарт дий хьогӀ, условие йий хьогӀ, яӀни яхаш да. Из хаттар хьаэттад цудухьа, тӀаккха кхийна болаш бола маӀача наха 40 сагал кӀезигагӀа саг волаш даь дац. 12 саг волаш де йиш ярий, ецарий яхаш да цхьа къамаьл да. Е хаттар хьаэттад хӀанзчул 400 шу хьалха. 400 шу хьалха Мисре, Азхьаре, ШафиӀий мазхӀабе бараш, дукхагӀа бараш, делкъа ламаз юхадеш цига хьадоагӀаш хиннад. ТӀаккха из ШафиӀий мазхӀабе болчар деш дола делкъа ламаз харцахьа да, из бидӀат да, из новшество да, из де мегаргдац, цу Азхьаро леладеш дола хӀама харцахьа хӀама да аьнна хаттар этта, е хаттар хьатӀадена ал-Ӏаллама Нуруддин аш-Шабрамаллисе жай яздаьд цо. Цу хаттара жоп луш яр да из: «الشمعة في إعادة الظهر بعد الجمعة», аьнна. ТӀаккха е жай дӀаяхача бӀаьшерашка хӀама печатать даь хиннад ер. Цхьацца къаьна печать корайоагӀа, бакъда базар тӀара тахан дӀадаьнна, иштта доацаш дар, тӀаккха уж нусхаташ хьалаха, боккха болча Ӏаламнаха васкет даь, тахькъикъ даь, е жай хӀанз, алхьамдулиллахӀ, хьахийца, долаш да. Укх мажмуӀата юкъе доаллар, укхунча, е Шабрамаллисечун жай я, Сайдул-Бакречун ши рисалат я, е Набханечун рисалат, Юсупа Набханечо, вот, у жайна цхьацца болча наха критика яьчул тӀехьагӀа, у жайна цар яь йола критика харцахьа йолга, делкъа ламаз юхаде дезалга жай даьд цо. ИншааллахӀ, ер чакхдаьнначул тӀехьагӀа дешаргда вай из. Из чӀоагӀа, укхунна чу йоагӀачул совнагӀа материал чу йоагӀаш цо даь жай да. Цу Юсупа Набханечун жайна критика яьчул тӀехьагӀа Саламатул Ӏазами, Саламатул Ӏазами накъшбанди шайх волаш, хьадиса шайх волаш, Мисрера Ӏалам саг ва, цо даь долаш да рисалат, из цул тӀехьагӀа дешаргда вай, иншааллахӀ. Из у мажмуӀа чу долаш да. И Мухьаммад Бахитул МутӀиӀи, Мухьаммад Бахитул МутӀиӀи, 1926 годах, иштта цу хана дӀакхелха, Мисре муфти хинна, диъ мазхӀабе жопа да волаш, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва-кх. Къаьстта ши жай даьд цо, шиннахьа де мегаргдий, юрта де йиш йий аьнна. ТӀаккха уж ворхӀ жай, уж ворхӀ рисала у мажмуӀа чу долаш да. ТӀаккха Усулуддина печатать даь, Мисре е жайнаш долаш да, цар дӀа-хьа дийкъад, из кхоачашденна дале, юха печатать дергда цар, иншааллахӀ. ТӀаккха вай аьттув хиларга хьежжа, Сахьихьул Бухари чакхдаларца, е Шабрамаллисечун жай дешаргда вай, укхо бийца болаш бола болх боацаш ба вай, иншааллахӀу таӀала, АллахӀа пурбаца. Юххьанца ер имам Шабрамаллиси малув яр, Ӏаваьв, 1087 году. Ер 997 году. ДӀакхелхав 1087 году. 90 шера, 90 лет ваьха. Ал-факъихӀу, ал-усулийю, ал-мухьакъкъикъу, ал-мудакъкъикъу. Ӏаламнаха ховш да тешал лакхаш, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хиннав из. ШафиӀий мазхӀаба жопа да волаш, шайху шафиӀия фи Ӏасрихи волаш, лаьтта волаш вола чӀоагӀа воккха кӀоарга Ӏалам саг ва. ТӀаккха 90 шу цу Ӏилман дӀаяьккхай цо, дукха жай яздаь, дукха Ӏилманца болх баь, укхун машхӀур долаш латташ да рисала, Хьашияту Шабрамаллиси Ӏала ан-НихӀая, массанена довза долаш латташ да, усул фикъхӀагахьа жайнаш, массадола жайна болх баь саг ва ер чӀоагӀа. Воккха Ӏалам саг ва. Укхун моллашта юкъе чубоагӀачарна юкъера ал-Хьафиз Ӏабдуррауф ал-Мунави укхун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва, Хьафиз Нуруддин аз-Зияди укхун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва, я Хьафиз Нуруддин ал-Хьалаби, сахьибу сира, укхун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва, ал-Ӏалламат ал-Аджхури укхун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва, ИбрахӀим ал-Лаккъани, сахьибул Ӏакъида, укхун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва. ТӀаккха укхун мутаӀаламашта юкъе чубоагӀачарна юкъера шайх Мухьаммад ал-БахӀути, Ахьмад мазхӀабага эггара воккха волаш вола Мухьаммад ал-БахӀути, шайх Ӏабдул-Бакъи аз-Заркъани ал-Малики. Уж чубоагӀаш тӀаккха чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва ер, чӀоагӀа боккхий белхаш да укхо даьраш, массанена вовзаш ва ер. ТӀаккха ер жай даьд укхо, жайнах цӀи а тиллай укхо: «Аш-шумӀату фи салати аз-зухӀри баӀда ал-жумӀати». Аш-шумӀату яхар, сага болаш бола кӀерам санна лепаш латташ да жай да ер, рузба ламаз даьчул тӀехьа делкъа ламаз юха де дезарга белгалдеш да, аьнна, иштта маӀан тӀехь да вай из. قال المؤلف رحمه الله تعالى وبه ثقتي: حمدا لمن أمر بالتثبيت في الأخبار. Укхун жай Ӏодешаш, укхун жайна дираса хьадоаккх-кх вай, хӀара дош укхун дош а доашаш, хӀана аьлча укхун чу кхо хьагулъяь болаш бола болх Ӏаламнаха ер хайначул тӀехьагӀа кхоачам болаш чӀоагӀа йоккха материал я. حمدا аьнначул тӀехьагӀа, أي أحمده حمدا, АллахӀа хоастам бу аз. Хоастам бу аз АллахӀа, لمن أمر بالتثبيت في الأخبار. Пайхамара цӀерагӀа, Даьла цӀерагӀа шоашта къамаьл хьахезачул тӀехьагӀа, тешаме доагӀарга хайначул тӀехьагӀа мара цо яхар ма делаш аьнна амар даь волаш вола Даьла вий, цунна хоастам бу аз. وصلاة وسلاما على الخيار من الخيار من الخيار. Даьлера салот-салам моаршал хилда лакха волча Дала хержа вайта волаш вола пайхамар, эггара дикагӀа болаш болча наха юкъера, дикагӀа долаш долча тайпан юкъера хержа хьавайта волаш вола пайхамара. وعلى آله, цун цӀен наха, уммата, وصحبه, къаьстта асхьабашта, Даьлера салам хилда, البالغين في إيصال الحق لأمتهم. Ер пайхамаро хьакхайкадаь долаш дола дин уммата хьакхачийташ къахьегаш лаьтта болаш бола, والنصح لله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчано Ӏадала долаш дола декхар дизза дӀалуш лаьтта болаш бола, وأئمة الدين وعامتهم, берригача имамашта, юкъарча наха Даьлера салам хилда. وبعد. فقد ذكر بعضهم لحضرة مولانا وعزيزنا الوزير الأعظم الكبير الأفخم حاكم الديار المصرية ومالك التخوم اليوسفية حسين باشا نشر الله عدله بكل مكان. ТӀаккха ер фаал вал вакъиӀа хьабелгалъеш воаллаш ва-кх ер, дера ламаз деш боахкаш хана, цу хана Мисре хинна волаш вола паччахь, ер Хьусайн баша ва. ТӀаккха баха-баха цу Хьусайн башайга, цу Ӏаьдалга латкъаб-кх нах. Фу аьннад цар: أن صلاتنا معاشر الشافعية الظهر جماعة يوم الجمعة. Хьал мел доккха хӀама да ер. Тхо, шафиӀий мазхӀабах долаш дола Азхьарера Ӏаламнах, мутаӀаламаш, пӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа Азхьара маьждиге жамаӀатаца оаха деш дола делкъа ламаз. Мичахьара ден дар йоагӀацарий? 1000 шу даьбза хьадоагӀаш да-кх Азхьаре. Да. لا أصل لها. Бух боацаш да, харцахьа да, де йиш яц аьнна къамаьл даьдар цар. فبادر حفظه الله سبحانه ووالى عليه فضله فمنع أهل أزهرنا منه. Хьал? فمنع أهل أزهرنا منه. ТӀаккха цар яхар бакъда мотташ, чехка чувена кхы рузба ма делаш аьнна запрет оттадир цо Азхьаре. Значит, шафиӀечара жамаӀатаца Азхьара маьждиге дора оаха делкъа ламаз, йоах Шабрамаллиси чу. سنة ظنا منه صدق القائل وفضيلة الناقل. ХӀа, из къамаьл хьадийцачо дийцар бакъда, ер жоп дала йиш йолаш вола Ӏалам саг ва мотташ. والحال أنه إما كاذب أو جاهل. Бакъ мичад из йоах. Е оапаш бувц цо, е хӀама ца хов саг ва из. Аха. ХӀана аьлча, бакълувш волаш вола Ӏалам саг ва, цо яхаш долаш дола жоп дала йиш яц. وتحرير المسألة عندنا أن فيه أربعة أوجه. ТӀаккха из делкъа ламаз юха де дезий яхаш долаш дола хаттар, вай мазхӀабагахьа йолаш йола чакхлефий, биъ никъ боагӀа цунгахьа, йиъ вач йоагӀа цунгахьа. الأول, хьалхара вач малагӀа бар ба, وهو الصحيح, керттера жоп ер да. أنه لا يجوز تعدد الجمعة ما لم يشق مشقة لا تحتمل عادة أي يقينا. А? Тхьовра вай аьлар, хьалхара латташ долаш дола жоп ма дий. Цхьаннахьа мара рузба ламаз де йиш яц. ТӀаккха цхьаннахьа мара Даьла Элчано ше рузба ламаз даь дац, صلى الله عليه وسلم. Хулафааш даь дац, асхьабий заман чухь а даь дац. Из-м хаьдда да. Пайхамара асхьабий заман чухь цхьаннахьа мара рузба даь дац. Мадинате маьждигаш хиннадий, хиннад, город йоккха мара, селхан, зӀамига мара, селхан. Из юрта а рузба ламаз даь дац, юрташка рузба ламаз даь дац. Ер-м дӀахо моттиг яц, ер вакъиӀа я, ер хиннад. Пайхамара заман чухь а, асхьабий заман чухь а городе мара рузба ламаз даь дац. Маьждиге мара рузба ламаз даь дац. Центральни маьждиге мара рузба ламаз даь дац. Цхьаннахьа мара рузба ламаз даь дац. Халифат хьалха латтача, цу халифата дӀаэтта имам волча мара рузба ламаз даь дац. Цудухьа йоах Абу Хьанифата: обязательно город хила еза, паччахьо хьавайта дӀаоттаваь волаш вола ший халифат хила веза, цхьаннахьа мара де йиш яц, юрташка де йиш яц. Имам Малика йоах, кхы а центральни маьждиг хила деза. Укх маьждиге хьалхагӀа даьд, тӀехьагӀа даьд, лоархӀаш дац. ТӀаккха хаттар хьаэтта, цул тӀехьагӀа нах хьадукха хиннаб, шахьараш хьайоккха хиннай, цхьан маьждиге дӀачуховшац. Йиш йий из тӀаккха шин маьждиге? Ӏа виъ мазхӀаб да хьалаьцачул тӀехьагӀа дий, имам ШафиӀийчун шиннахьа рузба ламаз де мегаргда аьнна жоп дац. Абу Хьанифата шиннахьа рузба ламаз де мегаргда аьнна жоп дац. Имам Малика шиннахьа рузба ламаз де мегаргда аьнна жоп дац, е имам Ахьмада дац. Виъ мазхӀаб да из-м, цхьаннахьа мара де йиш яц, йоах, даь дац. Но амма бакъда пайхамаро хьакхайкадаь долаш дола дин, Къуръан, къаваӀидаш, акхар виъ мазхӀаб да из Ӏооттадаь йолча болх муш хьажачул тӀехьагӀа, المشقة تجلب التيسير яха къаӀида йоах. ХӀана аьлча يسروا ولا تعسروا ма аьннадарий пайхамаро. Ва нах, цхьа геттара наха хӀамаш хала ма де, хало тӀакхаьчача метте атто лаха. ТӀаккха цу правилашка кхоллацар фу аьннад, деллахьа, ер да керттера жоп вай ШафиӀий мазхӀаба, тӀа саца жоп ер да. Юрта маьждиг, е доккха долча маьждиге постоянно хьаухаш бола нах бий, в течение года шоай большинство хьаухаш йолаш йола массий, уж дӀачуховш лац-кх. Ӏа фуннагӀа дувце, дӀачуховш моттиг яц-кх, дукха ба-кх уж сов. Уж дӀачуховш луш беце, сов баьнна болаш бола нах дӀачубига шоллагӀа маьждиг де мегаргда. Ши маьждиг хьалдузе, тӀаккха кхоалагӀа де мегаргда. Меттахка де бокъо яц, хьарам да. Хьалха АллахӀу акбар аьннача мара рузба ламаз хилац. Хьалха малагӀчо аьннад ца хой, АллахӀу акбар, имама малагӀа дӀадихкад ца хой, шиннара вӀашагӀкхийда рузба хьаде деза цар, вӀашагӀкхийда рузба хьа ца дой, обязательно делкъа ламаз де деза цар. Но амма бакъда из вӀаший шоллагӀа маьждиге хьаде бокъо йола ха йий? Из бокъо йолаш хана, хьалхагӀа даьчун, тӀехьагӀа даьчун шиннара рузба хул, уж делкъа ламаз де дезаш бац. Парз дац яха маӀан да цун. Амма бакъда шиннена суннат да царна делкъа ламаз юха хьадар. ХьалхагӀа шоаш дӀадихкарга тешаме шоашта мел ца ховча хана. Вот ер да имам ШафиӀий мазхӀаба керттера жоп. Цудухьа ӀадийгӀа да из. А делкъа ламаз юха сенна ду цар тӀаккха? Даьла Элчано хьашт дий, деций яха хаттар белгалдаьккха дацар. Даь дацар, асхьабаша даь дацар, виъ мазхӀаб да из аьнна дацар. Цудухьа Субукечо-м баьчча ши жай ма даьдий, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа хьашт доккха мара ца хиларах шиннахьа рузба ламаз де йиш яц. ХӀана аьлча Даьла Элчано пурам денна дац, асхьабаша даь дац, ШафиӀийчо де мегаргда аьнна дац. Яьнна иштта моттиг я из. Цудухьа шоага хаттар да из. Цудухьа керттера жоп ер да йоах укхо. МалагӀа дар да из? Рузба ламаз шиннахьа хьадар Ӏадатагахьа тешаме дӀаяхьа могадоацаш нах хьалбиза хало я-кх, Ӏа фуннагӀа дувце, ховш лац-кх хьона уж хьачу. Цхьа даггара хьачухерташ, дӀачухерташ, арабоахаш, са Ӏочухулаш, вала веза, чӀоагӀа наха хало хулаш моттиг я-кх, из мо моттиг яле, тӀаккха шоллагӀа маьждиге де йиш я. كما قيد به الشهاب بن حجر وتبعه شيخ مشايخ شمس الرملي. Вот малув я къайд даьр, مشقة لا تحتمل عادة يقينا, из ма вар, Ибн Хьаджари Рамалий ва хьона укхо. Вот цу шинне аьнна жоп муӀтамад да хьона вай, ер да хьона керттера дар. Шиннахьа де йиш яц хьона, سواء حال نهر بين أجزاء محلها أم لا. Укхаза этта хаттар ма дий, эггара хьалха шиннахьа маьждиг эттад Ӏиракъе. Юкъе гӀолла Ӏододаш доах, кхы Фурат яхаш хий долаш, берага дехьа цхьа маьждиги, берага сехьа цхьа маьждиги хиннад. Цу тайпара из хий додаш хуле йиш я-кх из тӀаккха. Аьнна эттачарна эттар, как будто ширшца хул из. А бе дац йоах укхо, цу духьа хий доде а, ца доде а. Из хий додаш из дале а, цу духьа хьоахадаьд из хий. Эггара хьалха из шиннахьа рузба деш дола, хьаэтта долаш дола маьждиг, дӀа боккхий табиӀинаш юкъе болаш йола хӀама я-кх из. Е. Вот цу хана эттад из хьа иштта. ИгӀа эттабар уж, фу хиннадар, мала хиннадар яхаш йолча оагӀув. А, вот иштта эттай. ТӀаккха хало кхаьчача де мег яхаш долаш дола маӀан ШафиӀий мазхӀаб болчар сенна кхетадаьд? Ӏираке вахача хана замечани ца еш дӀавахар цига ШафиӀ. Цхьан маьждиге рузба а даь. Замечани яха герцо из харцахьа хиннадаларе. Акхар йоах, цига замечани е езаш вацар из, из жоп царна деннар Мухьаммад Хьасан вар. МазхӀаб да волаш, хьанафий мазхӀабагахь цо дӀаденна жоп дар. Цун жоп латтача, цун юрта ваха, цунна амар-нахьи де дезаш вац из. Ну, цо амар-нахьи де дезаш веце, значит, всё-таки мӀараш моттиг я-кх цига шарӀагахь укхун мазхӀабах хана а. Яхаш, иштта этта хаттар да царна из. بفعل بعضهم لها داخل وبعضهم خارج. Барш дац из. Цхьаболчар чухьнахьа дой, арахьа дой, бе дац. ХӀанз вай Ӏийса йолча халой, цхьан метташке хьавӀашагӀкхийтта рузба хьаде аьттув бац-кх цар. Хетта чӀоагӀа йоккха нагрузка хургйолаш я-кх царна из. Из моттиг хуле тӀаккха шиннахьа де йиш я, неттаг де йиш яц. Жоп цунна да вай. ТӀаккха укхаза хаттар отт тӀаккха: هل العبرة فيما يعسر بمن يصليها بالفعل أو من يصح منه أو من يغلب حضوره أو من تلزمه؟ Уж цхьан метташке вӀашагӀкхеталургбац яхараш малаш ба Ӏобувцараш, йоах. Каждый пӀаьраска дийнахьа хьа а баьхка, маьждиг хьалдиза даьнначул тӀехьагӀа тӀаккха дӀаюстара баха беза уж? Или цу юрта рузба ламаз парз мел долаш вола саг хьавеча, дӀачуховшаргвеце дар из? Е рузба ламаз де декхаргвеце, рузба ламаз хьаде йиш йолаш мел вар? Сакхетаргахьа бераш дахка йиш йолаш ба, дий, кхалнах тӀехьа бахка йиш йолаш ба. ТӀаккха цу юрта мел вагӀаш вола саг ма хулий, хьа из 7 шу даьнна мел вар. Цу юрта мел вагӀаш вола 7 шу даьнна мел вола саг Ӏа дагара вача, из территори тоъаргвеце да из? Или ламаз де декхаш бараш хьабоагӀе да из, или хьабаьхкараш да уж? أو من يغلب حضوره، يعني большинство шоай хьаухаш, шоай Ӏадат хул-кх, шоай постоянно цхьа кӀезига цхьа шиъ Ӏаткхеташ тӀера воаллаш, вот уж ба уж. Аьнна, احتمالات, диъ верси я, диъ жоп. ШафиӀий мазхӀаб болчарна этта да из, кхы а кхы юкъера каждый жоп толашагӀа даьраш ба. اعتمد الشمس الرملي كأبيه والشهاب بن حجر ثالثها. Шамсуддин Рамалечои, цун даьца Шихьабуддин Рамалечои, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамечои раджихь даь жоп кхоалагӀдар да, йоах укхо. Из мо дар? أو من يغلب حضوره. Постоянно хьаухаш болаш бола нах бий шоай маьждиге? Вот уж хьачуховшаш беце, цхьаькха маьждиг хьаде йиш я тӀаккха, яха жоп муӀтамад дар цар. زاد في الإيعاب, вот Ибн Хьаджара ИӀаб чу ӀотӀатехар, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамечун жай да-кх, الإيعاب في شرح العباب, аьнна. Печатать даь дац из. Алла печатать даь, цо Ӏояздача хьахийца жай дац из. Но амма бакъда махтутӀаташ, рукописаш йолаш я, цӀена ши рукопись йолаш я сога цӀагӀа. Цу тӀара хӀанз лохе а тахкъикъ хьатӀа мел техар ИӀаб дар, вот цар тӀара да. Ибн Хьаджара йоах: حتى لو كان الغالب يختلف باختلاف الأزمنة اعتبر ذلك في كل زمان بحسبه. Масала, уж хьаухаш бола нах бий, йоах, сезонага хьежжа дукхагӀа кӀезигагӀа ухаш хьанаш нийслой, вот цу относительно цу сезонага хьежжа бергба хьона вай болх, йоах. Масала, Ӏан заман чухь берригаш доагӀарах бараш, балхара бараш цӀа а баьхке, маьждиге дӀачу ца а ховшаш хул. Амма бакъда баьшта хьаялча дӀа-хьа а бахе, шортта свободный моттиг хул. Вот уж маьждиге дӀачу ца а ховшаш йолаш йола моменте мара шиннахьа де йиш яц хьона цар. Ӏа всё равно дӀачуховшац цараш аьнна, ши маьждиг а даь, ши имам а оттаве, иштта лела йиш йолаш бац хьона уж, аьнна, иштта ӀотӀатехад хьона цо, из муӀтамад да хьона, йоах укхо. ШоллагӀа: وشيخ بعض مشايخنا الشهاب السنباطي ثانيها. Ал-Ӏалламахь Ӏабдул-Хьакъ ас-Сунбатий яхаш ва-кх Ибн Хьажара молла ва ер. ДӀа махьалла тӀехьа хьашият да-кх, хьашияту Сунбатий, хӀанз дӀа Сели цар, Мухьаммад Сайд цар тахькъикъ даь, хӀанз Дарул-Дияъ хьагӀийса махьалла, вот, из хьашият яздаьр ва ер. Цо шоллагӀдар даьд, шоллагӀдар малагӀдар да? من يصح منه. Рузба ламаз дӀадихкачул тӀехьагӀа, из рузба ламаз хьахулаш мел волаш вола саг, цу цхьан маьждиге дӀачуховшаргва веце, уж хьабаьхкача цу юртара, ши маьждиг де йиш я цар юрта, аьнна, яхаш дола жоп толашагӀа да, аьннад цо. ونقل ترجيحه الشهاب العبادي أولا. ТӀаккха цо раджихь даьд из, аьнна, Ибн Къасим ал-Ӏаббадечо накъл даьд, вот из раджихь даьдар Ӏаббадечо, цкъа йоах укхо. Но لكنه رده شيخه شهاب بن حجر في الإيعاب. Но Ибн Къасим ал-Ӏаббади Ибн Хьажара мутаӀаллим ва. Но ИӀаба чу из жоп муӀтамад доацилга, из даӀиф долга ИӀаба чу хьабелгалдаьд хьона Ибн Хьажара. بأنه عسير جدا. Цо яхаш дола жоп, из геттара цунца Ӏамал хила жоп да, из дац, аьннадар цо. وقال: ومنه, да хьона, аьнна, дӀахьадоагӀа хьона из Ӏибарат, иллах Ӏадеша да Ӏа, йоах цо. Лохе вай Ӏадоаладаьд из Ӏибарат. Ер да из Ибн Хьажара: الشرط الثالث ألا تتعدد. КхоалагӀа долаш дола бехкам, шиннахьа рузба ламаз де йиш ца хилар, аьнна, дӀаьха из Ӏибарат цо лохе хьадоаладаьд цо. ТӀаккха кхоалагӀа дола жоп да-кх: ويجوز التعدد بقدر الحاجة إن شق الاجتماع. ХӀанз вай аьннача тайпара, цхьан моттиге вӀашагӀкхета цар вӀаштӀехьа ца доале, шоллагӀа маьждиге ламаз де йиш я тӀаккха. Уж вӀаштӀехьа ца далар, уж машаккъат маса тайпара хул? لكثرة أهل محلها. Кхо хьал да хьа из машаккъат яхачун, кхо хьал да хьа. Хьалхара хьал малагӀдар да? Маьждиге нах дӀачуховшац, территорияс позволять дац яхилга да из, дӀачуховшац нах. ШоллагӀа: أو لقتال بينهم, тӀом хьайна вӀашагӀ латта болаш, вӀашагӀ леташ латташ, дов хьайна моттигаш я. Цу моча моттиге а йиш я. أو لبعد أحد طرفيه عن الآخر. ТӀаккха дӀа уж гаьнара хьабахка безаш хул тӀаккха, шоаш багӀаш долча районе, шоаш цхьаькха маьждиг Ӏостигаш, сов гаьнара хьалаха безаш хул. Мишта гаьнара аха безаш хул уж? بحيث لا يسمع من في أحدهما النداء على ما في الأنوار. Дера, ламазах кхайкача цу юртара саг вий, укхаза хьахозаргдоацаш из гаьна вале. ВаллахӀ, гӀар а яц, тата а яц, слух нормально я, цу юрта йисте цига дӀаэтта волаш вола саг хьакхайкача, акхарна хьахозаргвеце, иштта уж гаьна бале, иштта уж гаьна бале, аьнна, иштта доаладаьд цо из. ТӀаккха Анвара чу хьадоаладаь къамаьл а лохе хьабелгалдаьд вай. Кхы: وبحيث لو خرج من في أحدهما منه للآخر لم يدرك على ما قاله شهاب بن حجر وتبعه شمس الرملي. Из гаьна хилар яхачун маӀан ер да ма аьннадарий укхо? Анвара чу ма аьннадарий цо, из гаьна хилар яхар фу яхилга да? Ламазах кхайкача хана хьахозаш веце яхилга да, аьннадар цо. Дац из, йоах Ибн Хьажар, Рамалечо, ер да муӀтамад дар. Гаьна хилар яхар фу яхилга да хой хьона, йоах? Хьо Ӏуйранна дӀаараваьлча, рузбане кхувргдац хьа дӀаваха. Из яхилга да-кх, йоах. Хьо кхувргдоацаш тӀехьа вусаргва, иштта гаьна ваха везаш вале. Мишта, أو بحيث تناله مشقة لا تحتمل عادة بالسعي إليها من أحدهما للآخر على ما قال شهاب العبادي. Шихьаб ал-Ӏаббадечо иштта сел гаьна деце а, йоах, ну, Ӏадатагахьа цига ваха эттачул тӀехьагӀа дий, чӀоагӀа йоккха хало хулаш, е хало-м Ӏатилла яц, цу укхун шариӀато аьнна вай аргдолаш, иштта гаьна ваха из везаш веце, нетта даккха йиш яц. Лоацца аьлча, геттара гаьна еце а, е тӀом хьайна, дов хьайна цига дӀавахача, вер кхераш, латар кхераш, опасность йолаш моттиг еце а, маьждиге дӀа ца кховше. Вот уж кхо хьал да из шиннахьа де йиш йолаш. Вот цу кхаьннех цхьа случай йоаца а йоаца, шоллагӀа хьадаь долаш да маьждиг, хьарам наькъа тӀа хьадаь маьждиг да, бидӀат наькъа тӀа хьадаь маьждиг да, цу чу рузба ламаз де бокъо яц. Вот из хьал латташ йолаш я оаха. وما يفيده, цу къамаьло хьалуш дар дарий, йоах цо, из фу дар: من اعتبار قدم المسجد لا السبق وأن غصبه يجوز التعدد, яхаш да. وما يفيده قول الزركشي, аьнна да из. Вот Заркашичун къамаьло хьахайташ дар дарий, йоах. Заркашичо фу аьннадар? Дера, юрта юххьанца ӀодегӀа къаьна маьждиге хьалхагӀа, масала, шиннахьа рузба ламаз даьд-кх. Цун жоп да ер. Бокъо йоаццаш шиннахьа рузба ламаз ду. МалагӀчар дар да лоархӀаш дар? Заркашичо йоах, центральни маьждиге дер. Юххьанца рузбан Ӏодилла хинна къаьна маьждиг дий, цу маьждиге даь долаш дола ламаз мара лоархӀаш дац. ХьалхагӀа акхар дой, тӀехьагӀа акхар дой, вокхар рузба ламаз лоархӀаш дац. Цар даьр рузба ламаз дац. Шоай делкъа ламаз хьаде деза цар. ХьалхагӀа дихка дале а деций, хьалхагӀа дихка дале а деций. Цо аьннадар, мазхӀабо, Малики мазхӀаб да из иштта. Имам Малика йоах-кх: центральни маьждиге хьадаьчох мара рузба хилац. Цудухьа центральни маьждига шарт, обязательно центральни, Масджидул ДжамиӀул Къадим. ХӀана? Цу чу мара пайхамаро даь дац, цу чу мара хулафааш даь дац, цу чу мара асхьабаш даь дац, а хьо кхыча тайпара мишта де воалл хьо из тӀаккха? БидӀат ма дий аьле дер. Цох алций бидӀат, йоах цо, оал тӀаккха. ХӀа, ваха керда маьждиг хьадаь, центральни маьждиге тӀа дӀаваха ламаз деш воалл хьо. БидӀатчиг ва хьо. إذا أحدث محل على وجه حرام فالجمعة للأول وليس ببعيد من أصول أصحابنا. ТӀаккха Заркашичо йоах, имам Малика аьннадар, йоах, бокъо йоацача наькъа тӀа маьждиг хьадаь долаш дола маьждиге даь ламаз лоархӀаш дац. وليس ببعيد من أصول أصحابنا яхар муӀтамад да хьона из вай мазхӀаба далилаш хьалахачул тӀехьагӀа. ويؤيدها أن أبا إسحاق المروزي أجاب عن التعدد في مروز بأن الجامع مغصوب, аьннадар цо. Заркашичо мишта йоах, тӀаккха чӀоагӀа да хьона из, Абу Исхьакъ ал-Марвази эггара воккха волча усулий мазхӀабагахь. Цо аьннадар, йоах, дӀа дехьа маьждиге хаьттача хана, бокъо йоацаш лаьтта чу а лаьца ӀодегӀа маьждиг да из, аьннадар цо. Иштта ма аьннадарий Заркашичо, иштта ма йоахий, Заркаши чӀоагӀа воккха имам вий. Ва. Мардудун, даӀиф жоп да из. Вай мазхӀабагахь даӀиф да из. ХӀана, вай мазхӀаба керттера жоп мишта да? ШоллагӀа маьждиг хьалхагӀа даь дале, тӀехьагӀа даь дале, бокъо йолаш даь дале, бокъо йоацаш даь дале, имама пурам долаш даь дале, пурам доацаш даь дале, малагӀа тайпара даь дале, хьалхагӀа «Аллаху акбар» аьннача имама мара рузба ламаз дехкалац. ХьалхагӀа малагӀчо аьннад ха ца хой, чаккхе гижа вӀашагӀкхийтта рузба де деза цар, неттак шиннара делкъа ламаз де деза цар. Делкъа ламаз ца деш чуболхе фу хул царна? Диъ ламаз мара даь дац оаш тахан. Пхи парз даь дац тахан. ПхелагӀа дола парз хьакхоачашде шоай, декхаш хьаде деза шун делкъа ламаз. Ца деш дийнахьа иччара хьа мел даха делкъа ламаз декхаш юха хьаде деза, хьа кафарат даь дале. Эггара кӀезигагӀа фу да, суннат да хьона из хьадар. БидӀат, новшество яхаш вӀалла дагӀац хьа. Из бидӀат да, новшество да алар, из бидӀат да, новшество да. كما أوضحه في الإيعاب. Вот из мардуд долга, из даӀиф долга Ибн Хьаджаро ИйӀаба чу хьабелгалдаьд хьона. Вот ИйӀаба чу Ибн Хьаджаро даь долаш дола къамаьл Ӏо лохе хьадоагӀа вай, Ӏо лохе хьадоагӀа. والثاني, шоллагӀа жоп, ер хьалхара, ер керттера жоп да вай. Вот, والصحيح, хьалхара жоп керттера ер да аьннадарий вай? ХӀа, хӀанз вай аьннача тайпара, хало йолча моттиге, хӀанз тхьовра вай аьннача тайпара маьждиге дӀачуховшац, е Ӏуйрра араваьлча дӀакхоачаргвоацаш чӀоагӀа кӀалвусаргволаш гаьна да, е тӀом хьайна моттиге. Вот уж кхо случай мел йоацача моттигашка шоллагӀа де йиш яц. ТӀаккха шоллагӀа де йиш я, тӀаккха шоллагӀа дой, делкъа ламаз хьадар суннат да. والثاني, шоллагӀа жоп да ШафиӀий: لا يجوز التعدد وتحتمل المشقة. Мел гаьна яле а, тӀом хьайна бале а, дӀачуховшача моттиге еце а, шиннахьа рузба ламаз де йиш яц. Сенна? Вот далил ма дезий хьона каждый. لأنه, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, والخلفاء بعده, цунна тӀа Ӏобаьхкача халифаташа, لم يفعلوها إلا كذلك, иштта цхьан метте мара даь дац цар. 7 миль ухар со рузбане дӀа яхараш Элчан асхьабаш ма бий. А 7 миль яхар эггара кӀезигагӀа Ӏа лаьцача 15 километр ма йий. ГӀаш ӀочугӀаш 15 километр Ӏочуаха везар со, йоах цо, рузбане. А ШафиӀий мазхӀабагахь 7 миль яхар 21, почти 30 километров ма йий. ТӀаккха عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين ма аьннадий? ХӀа, аз а са виъ халифато бе никъ хьабалаш, а пайхамаро а, пайхамара виъ халифато а цхьаннахьа мара даь а дац, маьждиге мара даь а дац, центральни маьждиге мара даь а дац, городе мара даь а дац. Царна юкъера цхьа пункта нарушени мел йолча хана тиша ма рузба даь вац хьо. Из диъ мазхӀабо йоах. Делкъа ламаз юхатар парз дий, хьона суннат дий яхаш мара яц разногласи. ШоллагӀа жоп ер да ШафиӀий мазхӀаба. Кхы а, ولأن المقصود إظهار الشعار واجتماع الكلمة. Рузба ламаза ловш дар дий, ваш пхи ламаза жамаӀат сен дац хьа. Фуд из? Цу юрта мел вагӀаш вола саг, иштта цхьа тоба хинна, юкъара бусалба дина белгало а хинна, дӀаоттаде бахкаш да. Цул кхы даь да из хьа. Наоборот, разделить де аьнна даь дац из. Берригаш вӀашагӀтоха аьнна даь да из. Цудухьа жамаӀат маьждигаш пхи ламаза каждый улича тӀа хила йиш я хьа, хӀама йоах цу хьокху саго. А рузба ламаза берригаш хьабахка беза хьа укхаза. Берригаш хьабахка беза. ولأنه لا ضبط بعد الواحد. ТӀаккха дика да цхьа ламаз цхьаькха маьждиге мег аьлча, тӀаккха цхьаькха вожа мишта хургва хьо цига дӀа. Ер ШафиӀий мазхӀаба да. А далилаш лаьш ер чӀоагӀагӀа да. Цо йоах: وهو أقوى دليلا. А далил долаш ер чӀоагӀагӀа да. ХӀана, действительно, пайхамаро а, пайхамара асхьабаша а, асхьабий заманаш да мишта даьд, даь дац. И виъ мазхӀаб да мегаргда аьнна хьадоагӀаш къовл дац. Даже Абу Хьанифата мазхӀабах мег оал-кх массане. Абу Хьанифата мазхӀабал шога долаш мазхӀаб хургдац рузба ламаза. Цар условеш сов дукха. Из мег аьннар-м, шиннахьа мег хьашт хуле аьннар Абу Юсуф ва. Хьашт дале, деце мегаргда аьннар Мухьаммад Хьасан ва. Абу Хьанифат вац, Абу Хьанифата хьашт дале, деце цхьаннахьа мара де йиш яц рузба яхаш ма дий, городе мара де йиш яц яхаш да. Цудухьа далила чӀоагӀа хӀана тӀера, дера, тхьовра хьадоагӀаш дола хьадисаш укхангахьа да, асхьабий заман чу, табиӀий заман чу хиннадац, и виъ мазхӀаб да къовло мегаргдац йоах. ТӀаккха чӀоагӀа далил малагӀа дар деза? Цудухьа Субукечо йоах, е Ӏамал дийца вож далилаш, даӀиф далилаш да аьнна, жай даьд цо: الاعتصام بالواحد الأحد من إقامة الجمعتين في بلد. Дала лорадолда вай цхьан юрта шурузба дарах. Иштта цун цӀи: «Дала лорадолда вай цхьан шахьарча шурузба дарах» аьнна цӀи а тилла жай даьд цо. Из де мегаш доацаш доказать деш. Цо цу чу хьа ца доаллаш далил диза дац. А действительно хьо далилашкахьа ӀотӀаваха вале хьо, йиш яц хьа де. Из чӀоагӀа да. Но المذهب هو النقل. А хьашт хуле мегаргда из яхаш дола къовл раджихь даьраш РафиӀий, Нававий ва. Цудухьа да из РафиӀийчо, Нававийчо из раджихь даь децаре, далилашкахьа ӀотӀавахачул тӀехьа из слаба къовл да ала дезаш хулар, но ШафиӀий мазхӀаба керттера жоп ер да-кх. Ер оал хӀанз Ӏийсар. Цудухьа йоах укхо: وأطال السبكي, чӀоагӀа дукха къамаьлаш даьд Субукечо, بعد أن استبعده في الانتصار له نقلا ودليلا. ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха къамаьлаш хьакхоллаш а, Къуръано тӀара, суннато тӀара далилаш хьакхоллаш а, къаваӀида далилаш хьакхоллаш а, из шиннахьа де мегаргдац яхаш дола жоп чӀоагӀдеш. وصنف فيه أربع مصنفات, диъ жай яздаьд цо цу хьакъехьа. وقال, аьннад цо: إنه قول الأكثر, асхьабашта юкъе, табиӀинашта юкъе, мазхӀаб даьшта юкъе дукхагӀа мел болчар къамаьл ер да хьона, аьннад цо. Хьалха цо мишта йоах: ولا أحفظ عن صحابي ولا تابعي تجويز تعددها. Цхьан пайхамара асхьабий цӀерагӀа, пайхамара асхьабашка кхеваь цхьан табиӀина Ӏаламсага цӀерагӀа шурузба де мегаргда цхьан шахьарча яхаш дола къамаьл сона хьахаза дац, бӀарга а дайна дац, хьахьокхал хьайна дайна дале, йоах цо. Дац. ТӀаккха, йоах цо, мишта де воалл хьо из тӀаккха? Действительно, хӀанз ма дий خير القرون قرني ثم, ну, ثم, цу кхаь къарнаш асхьабаша, табиӀинаша даь дац хьа? Яхаш оагӀонаш. ولم يزل الناس على ذلك إلى أن أحدث المهدي ببغداد جامعا آخر. Багдаде цу хана волаш вола цу паччахьо, из цхьаькха хила дехьа латталуш дола къаьна маьждиг доллашехь, укхазахьа шийна цо из маьждиг даь, цу паччахьо цига нах хьагулбаь, иштта нийсденна да из, йоах цо. Эггара хьалха нийсденна долаш йола случай из я, ин шаа АллахӀ. ТӀаккха меге а кхардаьр, мегац а кхардаьр, тӀаккха наха хаттараш хьаэтта, цига иштта долденна да из, жопаш меге, мегац а, делахь, ер момент хул укхаза, ер хул укхаза яхаш, цига иштта долденна да из. ХӀа, из ма дий тӀаккха новшество, фактически. Вот из новшество да, из бидӀат да, йиш йолаш дац из, вай мазхӀабагахьа йиш йолаш дац из, шариӀатагахьа. Аьнна, иштта диъ жай даьд Такъийддин Субукечо, йоах цо. وتبعه العراقي, Хьафиз ал-Ӏиракъи, Ибн Хьажар ал-Ӏаскъалани шайх ва-кх хьа. МуӀтамад да Субукечо аьннар, аьнна, Хьафиз ал-Ӏиракъечо бохабаьб. Ер Зайнуддин Абул-Фазл ал-Ӏиракъи ва ер, чӀоагӀа воккха имам ва. Ва Заркаши, эггара воккха волаш ва усули мехь, факъихӀ мехь, чӀоагӀа мехь Заркаши. Вот Субукечои, Ӏиракъечои, Заркашечои из къовл раджихь даьд хьона укхо. فقال الزركشي, аьннад, хьа, йоах цо: هو الذي تظافرت عليه نصوص الشافعي. Оаш фу яхад цунна, Имам ШафиӀийчун ший багах хьадаь къамаьлаш хьаяхар бер да. ШафиӀийчун къамаьлаш хьаяхар бер ма дий. ТӀаккха имам ШафиӀийчун багах хьадийца долаш дола къамаьл юстара даьккха, косвенно хила тарлу яхаш дола къамаьл гӀолла тӀа а даьккха, из котамаш дохкаш ваьшта дийша яхаш. ХӀана аьлча акхар хьадаьккха къамаьл мишта дар, Ираке чу вахача хана замечани мича яьяр цо. Значит, цхьа мегаш хинна децаре яхалургьяцар цо яхаш, цхьа гаьна тӀа санна вагӀа хьо, цо хьааьнна хилча ший багах умматаш латташ ма дий хьа, йиш яц. Я мишта хьаваха из акхар, из да акхар яхаш дар. Ну, РафиӀийчо, Нававийчо раджихь даьд. Вот из я-кх еррига проблема. Шин шайхо раджихь даьд. А РафиӀийчул, Нававийчул чӀоагӀа ШафиӀий мазхӀаб дайза волаш вола молла да вайта вацакха. Иштта действительно латташ да вакъиӀ да из. Цудухьа хуласа яр я цун, цудухьа Ибн Хьаджаро, Рамалийчо цар хьаяхалу, цар из къамаьл даь доллашехь болх беш бохкаш ба ераш, зӀамига хаттар дац ер, чӀоагӀа дай хаттар дац ер. МазхӀаб даьна духьал хилча акхар хьаоттадаь жоп, бохамашта духьал дац из. Вот иштта этта йола жо агӀо я из. وأفتى به ابن حجر, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланийчо, شارح البخاري. Цо йоах из муӀтамад да. Далилашка дийшалаш вац цхьа шиннахьа рузба ламаз. وادعى بعضهم أنه معلوم من الدين بالضرورة. Ер моллага хатта дезаш дац, йоах. Берашта тӀехьа хов йиш йоацилга. Из яхилга да из, معلوم من الدين بالضرورة яхар. Ламаз парз дий аьлча массанена кхаций, валлахӀи, ламаз парз дий аьнна хатта кхоадар вай дийшача нахага, ма чӀоагӀа саго йоах, массанена хов-кх ламаз парз долга. Из да из معلوم من الدين بالضرورة. Берашта тӀехьа ха а ховш латташ хӀама да шиннахьа рузба ламаз де йиш йоацилга, аьлар, йоах укхо, Ибн Хьаджаро. وعليه, цунна жоп тӀа а дегӀа, قال الشهاب العبادي чо йоах: إذا استحال اتساع محل لهم، هل تسقط عمن لم يجد له محلا ولم يمكنه ربط بمحل آخر؟ Деллахь, шиннахьа де йиш яц аьлча, из дӀаваха ламаза дӀаотта, из дӀаваха моттиг йоацаш висачун, цунна фу де деза хьо тӀаккха? ТӀера доал цунна из, далац цунна из, кхычахьа ваха веза цунна? Вот из хаттар а тахка деза тӀаккха дӀахо. Иштта эттад цар. قال في الإيعاب чу: لكن انتصر الأذرعي للأصحاب بما فيه تكلف. Вот имам АзраӀий цу хьалха дӀабаха болаш бола асхьабаш, из мег аьнначарна йоах укхо, хӀанз мегац аьнначарна йоах укхо. Хьажа веза укхунга. Так. وتبع السبكي على ذلك جمعا. ХӀа, ер да Ибн Хьаджара ИӀабачун къамаьл. ХӀанз Субукечо из мегац аьнна диъ жай яздаьдар. Дуккха Ӏаламнаха Субукечун поддержка еш укхо. غير الزركشي вац. Ка Зайнул Ӏиракъичо яр. وصنف فيه أيضا. Зайнуддин Ӏиракъичо жай яздаьр шиннахьа рузба ламаз де мегаргдац аьнна. وحافظ عصره شيخ الإسلام ابن حجر فأفتى به. Ибн Хьафизул Ӏасри волча Ибн Хьаджаро жоп далар из мегаргдац. Кхычар, хӀа, لكن انتصر الأذرعي للأصحاب ونظر فيما ادعى السبكي. Амма да АзраӀий, из мег яхачарна поддержка эттар, но далил тоъаш доацаш яхилга да из, بما فيه تكلف яхилга, кӀезига кугуж Ӏалужаш яхилга да из. Акхар далилаш прямой ма дий, хадда ма дий, чӀоагӀа ма дий. Ну, тхьовра аьннача тайпара гадоахалгех тӀа ах веза ма дий вож далилаш. А далилашка Ӏодистачул тӀехьагӀа мехьам яц. Далилаш-м чӀоагӀагӀа да, мегац яхаш да, далилаш чӀоагӀагӀа да. Вот иштта аьлар хьона Ибн Хьаджаро, йоах укхо. لا يقال, ала никъ бац, йоах. يدل للأول قاعدة المشقة تجلب التيسير. ХӀара вай йоалаяь йола къаӀида тӀаккха. ЧӀоагӀа ма йий ер. Хало хьатӀаеча, аьттув е еза ма аьннадарий пайхамаро. Вот цу чу хьал тӀаваха яхар далил деций аьлча, яц, йоах укхо. ХӀана, لأننا نقول, вай оал, يمكن دفعها بالموضع الواسع. Хьога маьждиге отта мича йоахар Дала, جعلت لي الأرض مسجدا аьннадарий? Е деррига лаьтта маьждиг да аьннадарий? Гектар лаьтта уллаш дий хьа юрта? Лаьтта этта хьаде деза. Юрта мел вола саг собранех хьавӀашагӀкхийтта моттиг йолаш, спортзал яле, спортзале дӀаваха веза. Йоккха площадь дале, футбольни поле бий каждый юрта ба, цу тӀа отта деза даха дерригаш. ТӀаккха مشقة تجلب التيسير яха къаӀида нету. ТӀаккха цига ваха лаца, тӀаккха из мо машакъа яц цига йисар. ТӀаккха даже моттиг яц дӀаотта яха далил тӀехьа тоъаш дац, каждый юрташ моттигаш йолаш я, йоах укхо. Йолаш я. ولو سلمنا. Хьо замунай, ладно, допустим ду-кх вай из правило, йоах. Хало хилча аьттув я яхар. А ер йоккха хало мичай, рузба ламаз даллалца мара дий из. Йоккха хало яц. Сутка латта везаш, ах дийнахьа латта везаш моттиг да. Рузба ламаз даллалца ах сахьат дац, сахьат дац, максимум а цига доаккхаш дар. ويحتمل في الشرع أكثر منه كالحج. Цул йоккхагӀа йолаш йола халонаш дӀаяхьа еза яхар деций шарӀанга? Хьалваха Ӏарафате хьажолга латта везаш веций хьо, йоах. Ва. Хало я из, хало йоландаь Ӏарафате латта везача хьайх йолча хана саго аьннадарий хьога, йоах, аьнна дацар. ГӀазот де дезий хьа, йоах, укхаза дӀа а ваха, Палестине? Де деза. Хала да, гӀазот де аьннадарий хьога саго, аьнна дацар. Значит, каждый метте лелаеш яц хьона из правило. Цудухьа укх метташка из правило допустимо ма яц. Цудухьа укх далилашка хьо тӀавахачул тӀехьагӀа шиннахьа де мег ала далил дац тӀаккха. والثالث, кхоалагӀа долаш дола къовл да: إن حال نهر عظيم بين شقيها كان كبلدين فلا يقام في كل أكثر من جمعة. КхоалагӀа къовл да хьал: Ираке хиннар фу дар хой шоана, йоах цар, доккха хий додар Ӏа. ТӀаккха хил дехьа уллачох цхьа юрт ала йиш я, хил сехьарчох цхьа юрт ала йиш я. Цар цхьацца мара де йиш яц. Иштта ца хуле а де йиш яц. Из да цига нийсденнар. Цох цудухьа аьнна дац Ӏаламнаха хӀама. Цудухьа аьнна дац ШафиӀийчо хӀама. ХӀана, иштта жоп эттад цхьаболчар. والرابع, диълагӀдар: إن كان قرى واتصلت تعددت بعددها. Нагахьа санна вначале каждера по отдельности юрт хиннай, цул тӀехьа хьавӀашагӀкхийтта несколько юртах, йиъ юртах цхьа юрт хьахиннай, тӀаккха-м диъ маьждиг де йиш я цар, тхьовра шоай вначале санна аьннараш ба. Е кхоккхе версия заӀиф я вай мазхӀабага кертагӀа яр, хьалхара яр, из малагӀа яр? Маьждиг дий шоай ламаз деш да, маьждиге большинство постоянно хьаухаш бола нах дӀачуховшаш ца хуле, тӀаккха цхьаькха маьждиг де йиш я. Ну, делкъа ламаз хьадар суннат да, вот из хьадувц укхо потом. А шоллагӀа къовл да: дӀачуховше, ца ховше, моттиг, миччахьа моттиг хьалъаха дӀаотта беза. Из йоккха хало яц. Далил цун чӀоагӀагӀа да. Цудухьа далил цун чӀоагӀагӀа доландаь, дукхагӀболчар жоп из доландаь, е мег яхаш дола жоп хьаийца, Ӏа рузба хьадаьчул тӀехьагӀа шиннахьа делкъа ламаз ца деш дӀаваха йиш яц, цхьа ламаз теша ма дац. Вот из я вай латташ йолаш йола шариӀатагахьара, шиннахьа де мегаргдий яхаш йолаш йола оагӀув, йоах укхо. والله تعالى أعلى وأعلم. Укх къиссаш тӀа да вай хьалха дарс.